Y chimaj rutzil iwach chi pub'i' alcaldía indígena chi re K'ub'ul. Yin lo que kinya retamaxik chiwe, pues, qeta'am ke jun yab'il katijin loq ke COVID kecha che, pues, petnaq ke qeta'am ke ya junab'ir petnaq, pues, y u'anom ri k'ax chqe y katijin loq y entonces la yix, pues, wichalal, pa x'o wi loq kixriqtaj wi pa taq komon, pa x'o wi, pues, yin kinya jun retal chiwe, kinya jun ub'ixkil chiwe, pues, siempre chi'ana cuidar iwib', chi'ana proteger iwib' o chikojo ich'uqb'al ichi', para que yoj, pues, nqariq ti k'ax la, para que si utz ku'ano y también yin kinb'ij chiwe también que chi'ana vacunar iwib', chikojo ivacuna, ya wori ke o vacuna kikib'ij olik y regalar kya' chqe, nti rijil, pana, porque qeta'am ke ya k'o más con el tiempo, we xk'is i vacuna, ya kuk'il ta chik, ya ke tal vez kriqtajik, pero ya taqal rijil, o ntaj, lik xwi Dios xwi Ajaw reta'am. Pero yin lo que kinb'ij chiwe, chikojo ivacuna pa xk'o wi, chixpetoq, y chi kiya'aj, porque yin ya ntijom chik vacuna, ya xintijo, k'ax taj, y k'o jun chawe ixib'ij iwib' che, o ya che kb'ixik ri kak'un pasar, ri kixkam ruk', y ri ku'onik, kecha. No, pura mentira, yoj na xa qaxib'ij qib'. Hay veces que yoj qa'an, pero yin kinb'ij chiwe, porque yin ya xintijo, ya xkitij pa ifamilia, pues, rin olik, ke te k'ax. Entonces kinya jun retal chiwe, pues. Ruma ri utzil wachil yey k'aslemal ke ri taq tinamit. Tzij Pixab' re K'ulb'il Yol Twitz Paxil, Xaq Tayb'al Ch'ich'.